Alej yuj diosalil b'ay Jehová yuj skamk'ulal k'al yuj skolwal k'ayub'taq yayji, ayon anima on ti'. Salmo 107:21. A congregación Cristo Fuente de Agua Viva b'ay Yulacheque, Barillas. B'ay Yulacheque, Barillas. Chi yaq' celebrar culto especial fin de año, yet 28 de diciembre, yul ab'il ti'. A mak hoq alon q'anej Komam Dios, a'ton Nehemías Juárez hoq tit Barillas. Tema hoq kuylayoq: Spaqtzil heb' creyente yin mulnajil Dios. A grupo invitado, Ríos de Agua Viva hoq tit heb' b'ay Jolom K'u. Ríos de Agua Viva hoq tit heb' b'ay Jolom K'u. Yorahil ko ayilal: 8 de la mañana, corte simbólico yuj inauguración de cerámica max ay yul templo. 9 de la mañana, culto de inauguración. 1 de la tarde, culto fin de año k'al yi'onteq heb' creyente sab'al b'ay cheqb'ej Komam Dios. 7 de la noche, culto de despedida. A mak hoq tenon música congregacional, a'ton hermana Teresa Pascual. Hoq aq'chaj k'apax transmitir yin spágina congregación. Invitado masanil heb' creyente yet jun k'ual tu' k'al heb' manto creyenteoq. Ay k'apax loj b'ay masanil heb' hoq apnoq yin ayilal yet jun k'ual tu'. Xhi consejo local. Xhi consejo local.